မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ တူင်ႉတၵ်ႉမႂ်ႇသုင်ထိုင်ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ လိူၼ် 5 မႂ်ႇ 14 ၶမ်ႈ တူၵ်းမႅၼ်ႈဝၼ်းသုၵ်း ဝၼ်းထီႉ 11 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 ပီ 2025 ႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ်တီႈၼႂ်းၶၵ်ႉတွၼ်ႈၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းတေဢဝ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းလၢႆလၢႆႁူဝ်သေ သိုပ်ႇတၢင်ႇပၼ်ၵႂႃႇထႅင်ႈယူႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈ ၼႂ်းသုတ်းၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈဢွၼ်ၵၼ်မႃးထွမ်ႇငိၼ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်းဢၼ်လီသူၼ်ၸႂ်ဝႃႈ သိုၵ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ တပ်ႉသိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA ၵေႃႇတင်ႈမႃးတဵမ် 16 ပီၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ယူႇတီႈတပ်ႉသိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA ဢၼ်မီးၸိုဝ်ႈဝႃႈ ဢႃႇရၶႅၼ်ႇ ဢႃႇမီႇၼႆႉ မီးၵူၼ်းၼုမ်ႇၸၢဝ်းရၶႅင်ႇ 26 ၵေႃႉ ႁူမ်ႈၵၼ်ၵေႃႇတင်ႈမႃး တီႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 10 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 ပီ 2009 တီႈဝဵင်းလၢႆႇၸႃႇ မိူင်းၶၢင်သေလႄႈ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 10 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 ပီ 2025 ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ တပ်ႉသိုၵ်းရၶႅင်ႇၵေႃႇတင်ႈမႃးၶွပ်ႈတဵမ် 16 ပီလႄႈ ယိူင်းဢၢၼ်းဢၼ်တေဢၢၼ်းသိမ်းဢဝ်မိူင်းရၶႅင်ႇပတ်းပိုၼ်ႉဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵိုတ်းတႃႇၼိုင်ႈၶိုပ်ႈၼိုင်ႈသွၵ်ႇမိုဝ်းၵူၺ်း ၸမ်တေတဵမ်ထူၼ်ႈယဝ်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ တပ်ႉသိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA ၼႆႉ ၶဝ်ႈပွႆးတိုၵ်းၸွမ်းၼႂ်းပၢင်တိုၵ်း 1027 ၼႂ်းလိူၼ်ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇ ပီ 2023 ၼၼ်ႉသေ ယၢမ်းလဵဝ်တိုၵ်းလႆႈဝႆႉဝဵင်းဢၢမ်း ဢၼ်မီးငဝ်ႈငုၼ်းတိူင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈပွတ်းတူၵ်း ႁူမ်ႈပႃးတင်းထႅင်ႈ ဝဵင်းမျၢဝ်းဢူး ဝဵင်းမိၼ်းပျႃး ဝဵင်းၸဝ်ႉတေႃႇ ဝဵင်းပုင်ႇၼႃးၸုၼ်း ဝဵင်းပူႇတီႇတွင်ႇ မွင်တေႃး ယဝ်ႉၵေႃႈ ရတေႉတွင်ႇ တွင်ႇၵူၵ်ႉ တၢၼ်ႇတွႆး ဝဵင်းၵႂႃႇလႄႈ မႄႈပူင် ယၢမ်းပႄႇ ဢိၵ်ႇတင်းထႅင်ႈ ဝဵင်းပလႅတ်ႉဝႃႉ ၼႂ်းမိူင်းၶျၢင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ တိုၵ်းသိမ်းဢဝ်လႆႈၼႂ်းမိုဝ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ယၢမ်းလဵဝ် တီႈၼႂ်းမိူင်းရၶႅင်ႇၼႆႉ ဝဵင်းဢၼ်သိုၵ်းရၶႅင်ႇၶဝ်ပႆႇသိမ်းလႆႈတႄႉၵေႃႈ တေၵိုတ်းမိူၼ်ၼင်ႇ ဝဵင်းသိတ်ႉတူၺ်ႇ ဝဵင်းၸွၵ်ႉၽိဝ်ႇ ဝဵင်းမၢၼ်ႇဢွင်ႇသေ ယၢမ်းၼႆႉ တီႈဝဵင်းသိတ်ႉတူၺ်ႇလႄႈ ဝဵင်းၸွၵ်ႉၽိဝ်ႇၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ပၢင်တိုၵ်းတိုၵ်ႉပဵၼ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်းတင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈဝႆႉယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ တပ်ႉသိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA ဢၼ်ဢွင်ႇပွႆးတိုၵ်းသိုၵ်းသိမ်းလႆႈဝဵင်းလၢႆလၢႆဝဵင်း ၼႂ်းမိူင်းရၶႅင်ႇၼႆႉ ဢဝ်သၢႆသိုၵ်းၶဝ်ၶၢမ်ႈပူၼ်ႉသၼ်လွႆ ယၶၢႆႇ ယူဝ်းမႃႉသေလႄႈ ထူဝ်းသိုၵ်းၶဝ်ႈပႃးတင်းလႅၼ်လိၼ်ၸပ်းမိူင်းရၶႅင်ႇ မိူၼ်ၼင်ႇ တိူင်းမၵူၺ်း တိူင်းပႃႇၵိူဝ် တိူင်းဢေႇယႃႇဝတီႇ ပွတ်းမိူင်းမၢၼ်ႈ တူင်ႇပဵင်းသေၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး ပွႆႇလုၵ်ႈသိုၵ်းၶဝ်ၶဝ်ႈပွႆးတိုၵ်းၸွမ်းၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၼႂ်းမိူင်းၶၢင် ယဝ်ႉၵေႃႈ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ မိူင်းယၢင်းၽိူၵ်ႇ မိူင်းၶျၢင်းလႄႈ တိူင်းၸႄႈၵႅင်း ၸိူဝ်းၼႆႉထႅင်ႈလူးၵွၼ်ႇ။ တီႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 10 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 ပီ 2025 သိုၵ်းရၶႅင်ႇၵေႃႇတင်ႈတပ်ႉၶိုၼ်ႈမႃးၶွပ်ႈတဵမ် 16 ပီၼႆႉ ႁႂ်ႈပဵၼ်တီႈမၢႆတွင်းၼႆသေ ၽူႈၶဝ်ႈၸုမ်းဢူၺ်းလီသၢမ်ပီႈၼွင်ႉ ဢၼ်ပဵၼ်တပ်ႉသိုၵ်းပူတ်းပွႆႇၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈတဢၢင်း PSLF TNLA ႁူမ်ႈတင်းတပ်ႉသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA ဢိၵ်ႇထႅင်ႈလၢႆလၢႆၸုမ်း သူင်ႇလိၵ်ႈယွင်ႈယေႃးထိုင်တီႈသိုၵ်းရၶႅင်ႇၶဝ်ဝႆႉယူႇ။ တီႈၼႂ်းၽိုၼ်လိၵ်ႈ သိုၵ်းတဢၢင်း TNLA လႄႈ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA ယိုၼ်ႈထိုင်ၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ပၢင်တိုၵ်း 1027 ဢၼ်ၸုမ်းဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇႁဝ်း ဢွၼ်ႁူဝ်သေၵေႃႇသၢင်ႈမႃးၼၼ်ႉ ပဵၼ်ငဝ်ႈငႃႇၽႅၼ်ၵၢၼ်ၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉတိုၵ်းတေႃးၸဝ်ႈဢႃႇၼႃႇ ဢၼ်လီတီႈသုတ်းသေ ပဵၼ်ယၢင်ႇတိၼ် ဢၼ်တေဢွၼ်ဢဝ်ပီႈၼွင်ႉၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ ႁႂ်ႈပေႃးထိုင်ယိူင်းမၢႆလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉလႄႈ ၶေႃႈယိူင်းဢၢၼ်းၵၢၼ်မိူင်း ဢၼ်ၸၢဝ်းၶိူဝ်းရၶႅင်ႇတင်းမူတ်း မုင်ႈမွင်းဝႆႉယူႇၼၼ်ႉၵေႃႈ တိုၼ်းတေထိုင်ၼႂ်းမိုဝ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းရၶႅင်ႇထႅင်ႈ ဢမ်ႇႁိုင်သင်ၼႆႉ တိုၼ်းတေဢမ်ႇႁိုင်ဢမ်ႇၵိူင်း တေထိုင်ၼႂ်းမိုဝ်းသူၸဝ်ႈၵူႈၵေႃႉယဝ်ႉ ဝႃႈၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈဝႃႈ သိုၵ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ တပ်ႉသိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA ၵေႃႇတင်ႈတပ်ႉမႃးတဵမ် 16 ပီၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ သိုပ်ႇတူၺ်းထႅင်ႈလွင်ႈဝႃႈ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA ပၼ်တၢမ်ႇၶွၵ်ႈတေႃႇၸူဝ်ႈၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ်ၵၼ်ႉၸၼ်လုၵ်ႈယိင်းတူဝ်ၵဝ်ႇၶိုၼ်းလႄႈ ၵူၼ်းၸိူဝ်းမီးတၢင်းၽိတ်းလူၺ်ႈၵၢၼ်ၶႃႈလၢႆၵူၼ်း ၵၢၼ်ၸူၼ်လၵ်ႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉ သမ်ႉၺႃးတၢမ်ႇတၢႆၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ လႆႈႁူႉၸွမ်းၶၢဝ်ႇဝႃႈ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ တႅပ်းတတ်းပၼ်တၢမ်ႇ ၽူႈမီးတၢင်းၽိတ်း ၼႄၽၢႆႇၼႃႈၵူၼ်းမိူင်း တီႈၼႂ်းဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တီႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 10 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 ပီ 2025 ပွတ်းၵၢင်ၼႂ်ၼၼ်ႉ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ တႅပ်းတတ်းတြႃးပၼ်တၢမ်ႇ ၽူႈမီးတၢင်းၽိတ်းပႅတ်ႇၵေႃႉ ၼႄၽၢႆႇၼႃႈၵူၼ်းမိူင်း။ တီႈၼႂ်းၽူႈမီးတၢင်းၽိတ်းပႅတ်ႇၵေႃႉၼၼ်ႉ တႃႇၵေႃႉၼိုင်ႈ ပူၼ်ႉပႅၼ်ၵၼ်ႉၸၼ်လူၺ်ႈၵႃႇမလႄႈ ၺႃးတၢမ်ႇၶွၵ်ႈတေႃႇၸူဝ်ႈ။ ၸိူဝ်းၵဵဝ်ႇၶွင်ႈတင်းၵၢၼ်ၶႃႈလၢႆၵူၼ်းလႄႈ ၸူၼ်လၵ်ႉဢဝ်ၶူဝ်းၶွင်ပိူၼ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉတႄႉ တႃႇၸဵတ်းၵေႃႉသမ်ႉ တႅပ်းတတ်းပၼ်တၢမ်ႇတၢႆသေ ႁွင်ႉၵႂႃႇတၢင်းၶူင်ႇႁိူဝ်းမိၼ်လႃႈသဵဝ်ႈၼၼ်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇဝႃႈ ၶဝ်ၺွပ်းလႆႈတင်းမၢၼ်ႈသူႈၼၼ်ႉ ပႅတ်ႇၵေႃႉၶႃႈဢေႃႈ။ တႃႇၵေႃႉၼိုင်ႈ လူလၢႆၶိုၼ်းလုၵ်ႈယိင်းတူဝ်ၵဝ်ႇၼႆၶႃႈ။ ၵေႃႉၼၼ်ႉတႄႉ ၺႃးတၢမ်ႇၶွၵ်ႈတေႃႇၸူဝ်ႈ။ ထႅင်ႈၸဵတ်းၵေႃႉသမ်ႉ ၵဵဝ်ႇၶွင်ႈတင်းၵၢၼ်ၶႃႈလၢႆၵူၼ်းၼႆလႄႈ ၺႃးတၢမ်ႇတၢႆၶႃႈဢေႃႈ လၢတ်ႈၼင်ႇၼႆ။ တီႈၼႂ်းၵူၼ်းၺႃးတၢမ်ႇတၢႆၸဵတ်းၵေႃႉၼၼ်ႉ တႃႇႁႃႈၵေႃႉ ထုၵ်ႇယိုဝ်းတၢႆသေ ပွႆႇတူၵ်းလုၵ်ႈပႅတ်ႈ။ မီးၶၢဝ်ႇဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ တေဢဝ်လႃႈသဵဝ်ႈ ဢၢပ်ႈပၼ်ၶိုၼ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆသေ သမ်ႉမႃးၸတ်းႁဵတ်းပၢင်ပၼ်တၢင်းၽိတ်းၼင်ႇၼႆ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ဢွၼ်ၵၼ်ၵူဝ်ႁႄဝႆႉ။ ပၼ်တၢမ်ႇတၢႆသေ ႁႅမ်တၢႆပႅတ်ႈၸိူင်ႉၼႆ လီၵူဝ်တႄႉၶႃႈဢေႃႈ။ လွင်ႈၸိူင်ႉၼႆ ဢမ်ႇတွၼ်ႉယၢမ်ႈယိၼ်းမႃး ဢုပတေႇဢၼ်ၼႆႉ ၵူၼ်းမိူင်းႁၼ်လီၸွမ်းႁိုဝ် ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ လၢတ်ႈဢမ်ႇလႆႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တီႈၼႂ်းလိူၼ်ဢေႇပရႄႇ ပီ 2024 တေႃႇထိုင်လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇ ပီ 2024 ၼၼ်ႉၵေႃႈ ယူႇတီႈသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ တႅပ်းတတ်းပၼ်တၢမ်ႇတၢႆ ၽူႈမီးတၢင်းၽိတ်း ၼႂ်းဝဵင်းလၢဝ်ႉၵၢႆႇ သွင်ပွၵ်ႈ။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈႁဵတ်းသၢင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ယူႇတီႈဢူးရေႃးပႃႉ မိူင်းႁူမ်ႈတုမ် သၢၼ်ၶတ်းတႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၸွမ်းၼင်ႇမိူင်းၶႄႇ မိပ်ႇငႅၼ်းသေ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ ႁၢင်ႈႁႅၼ်းတေထွႆဢွၵ်ႇဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈ ပၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်း တေႃႇထိုင်ဝၼ်းထီႉ 17 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 ပီ 2025 ၼႆႉ။ ပေႃးထိုင်မႃး ဝၼ်းထီႉ 22 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 ပီ 2025 ၼႆႉသမ်ႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ မီးၽႅၼ်တေဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ် တီႈဝဵင်းၵူႇမိၼ်း ၸိုင်ႈမိူင်းၶႄႇထႅင်ႈ လႆႈႁူႉၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈဝႃႈ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ ပၼ်တၢမ်ႇတၢႆ ၵူၼ်းမီးတၢင်းၽိတ်း လႄႈတင်း ပၼ်တၢမ်ႇၶွၵ်ႈပႃးၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ သိုပ်ႇတူၺ်းထႅင်ႈ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းဝႃႈ CNA ႁူမ်ႈၸူမ်း လွင်ႈၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၶျၢင်း သိမ်းလႆႈဝဵင်းၽလၢၼ်း။ ယူႇတီႈၸုမ်းသိုၵ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ CNA ဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇဝႃႈ ႁူမ်ႈၸူမ်းၸွမ်း ၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၶျၢင်း တိုၵ်းသိမ်းလႆႈဝဵင်းၽလၢၼ်း မိူင်းၶျၢင်း ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တီႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 10 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 ပီ 2025 ယူႇတီႈၸုမ်းသိုၵ်း CNA ဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇဝႃႈ ႁူမ်ႈၸူမ်းၸွမ်း ၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၶျၢင်း ဢၼ်တိုၵ်းသိမ်းလႆႈဝဵင်းၽလၢၼ်းၼၼ်ႉ တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈ။ ယူႇတီႈသိုၵ်း CNA လၢတ်ႈဝႃႈ ၸွမ်းၼင်ႇဢၼ်ၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၶျၢင်း ၸုမ်းဢူၺ်းလီၶျၢင်း ႁူမ်ႈၵၼ်သေ တိုၵ်းသိမ်းလႆႈဝဵင်းၽလၢၼ်းၼၼ်ႉ ဢဝ်ၵုင်ႇမုၼ်ၸွမ်းတႄႉတႄႉ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ သိုၵ်း CNA ယင်းတိုၵ်းသူၼ်းဝႃႈ ႁႂ်ႈသိုပ်ႇၶဝ်ႈပၢင်တိုၵ်း တႃႇလႆႈၶိုၼ်းမိူင်းၶျၢင်း ၵေႃႇတင်ႈလႆႈ မိူင်းႁူမ်ႈတုမ် ၾႅတ်ႇတရႄႇၶျၢင်း တေႃႇၸဝ်ႈဢႃႇၼႃႇၵွၼ်ႇပင်းသေၵမ်း ဝႃႈၼင်ႇၼႆ။ ပၢင်တိုၵ်းသိမ်းဝဵင်းၽလၢၼ်းၼႆႉ တႄႇပိုတ်ႇမႃး ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 9 ဝၼ်း လိူၼ်ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇ ပီ 2024 သေ ႁိုင်မႃး ၶၢဝ်းတၢင်း 5 လိူၼ် ၸင်ႇသိမ်းလႆႈ။ ၼင်ႇႁိုဝ်တေဢမ်ႇတူၵ်းသုမ်းဝဵင်းၽလၢၼ်းၵႂႃႇၼၼ်ႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၶလယ 268၊ ၶလယ 89 ဢဝ်ႁႅင်းၵူၼ်းတင်းၼမ် ပႃးတင်း ၶလယ 391 ဢဝ်ႁႅင်းၵူၼ်း ထႅမ်ႁႅင်းမႃး လၢႆလၢႆပွၵ်ႈ လၢႆလၢႆၵမ်းယူႇ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉ ၾၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢဝ်တပ်ႉၵၢင်ႁၢဝ် 1000 ပွၵ်ႈပၢႆပၢႆ ႁပ်ႉတိုၵ်းသေတႃႉ ထိုင်မႃး ဝၼ်းထီႉ 9 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 ပီ 2025 ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၶျၢင်းၶဝ် သိမ်းဢဝ်လႆႈဝဵင်းၽလၢၼ်း တင်းမူတ်းယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဝၢႆးသေသိမ်းလႆႈဝဵင်းၽလၢၼ်းယဝ်ႉ ၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၶျၢင်း ဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇဝႃႈ ၾၢႆႇသိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA ၵမ်ႉထႅမ်ပၼ် ၵွင်ႈၵၢင်ႇ မၢၵ်ႇမိုဝ်း ၸိုၼ်းယၢမ်း တီႈၼႂ်းပၢင်တိုၵ်းလႄႈ တေသိုပ်ႇၸုင်မိုဝ်းၵၼ်သေ ၶဝ်ႈပၢင်တိုၵ်း တႃႇလႆႈမိူင်းႁူမ်ႈတုမ် ၾႅတ်ႇတရႄႇ တေႃႇၸဝ်ႈဢႃႇၼႃႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ပေႃးၵွၼ်ႇပင်း ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းပၢင်တိုၵ်း တီႈၼႂ်းမိူင်းၶျၢင်းၼၼ်ႉၶႃႈ။ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ် ပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇ ပၢင်သဝ်းၵူၼ်းပၢႆႈၽေး ၵေႃးလိၼ်း လႄႈ ဝၢၼ်ႈၼမ်ႉၶမ်း မီးၵူၼ်းတၢႆတင်းၼမ်။ တီႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 10 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 ပီ 2025 ယၢမ်းၵၢင်ၼႂ် ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ် ပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇ ပၢင်သဝ်းၵူၼ်းပၢႆႈၽေးသိုၵ်း ဢၼ်မီးတီႈဝၢၼ်ႈဢိၼ်ႇပိၼ်ႇလႃႉ ၸႄႈဝဵင်းၵေႃးလိၼ်း တိူင်းၸႄႈၵႅင်းသေ ႁဵတ်းႁႂ်ႈတီႈယူႇတၼ်းသဝ်း လႆႈလူႉၵွႆယွၵ်ႈယွႆႈၵႂႃႇသဵင်ႈလႄႈ မီးၵူၼ်းလူႉတၢႆၼိုင်ႈၵေႃႉ မၢတ်ႇၸဵပ်းထႅင်ႈသၢမ်ၵေႃႉ။ တီႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 9 ၼၼ်ႉၵေႃႈ ယွၼ်ႉႁိူဝ်းမိၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ပွႆႇသႂ်ႇဝၢၼ်ႈၼမ်ႉၶမ်း မီးၵူၼ်းလူႉတၢႆ 20 ပၢႆ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 10 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 ယၢမ်းဝၢႆးဝၼ်း 1 မူင်း 40 မိၼိတ်ႉၼႆႉ ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ် ၵႂႃႇပွႆႇမၢၵ်ႇလူင် 500 ပွင်ႇ သွင်လုၵ်ႈ သႂ်ႇတီႈႁူင်းႁဵၼ်း ဝၢၼ်ႈဢိၼ်ႇပိၼ်ႇလႃႉ ၸႄႈဝဵင်းၵေႃးလိၼ်း ဢၼ်မီးၵူၼ်းပၢႆႈၽေးသိုၵ်းယူႇသဝ်းၼၼ်ႉ ၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ လႄႈ ၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈၶဝ် လၢတ်ႈၼင်ႇၼႆ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈထုၵ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် ပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇယိင်း ဢႃႇယု 14 ၶူပ်ႇ ၵေႃႉၼိုင်ႈ လႆႈလူႉတၢႆထင်တီႈၵႂႃႇသေ ၼၢင်းယိင်းသွင်ၵေႃႉ လႄႈ ၵူၼ်းထဝ်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈ လႆႈမၢတ်ႇၸဵပ်းၼႆ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁူင်းႁဵၼ်း ဝၢၼ်ႈဢိၼ်ႇပိၼ်ႇလႃႉၼႆႉ ယၢမ်းလဵဝ် ပိၵ်ႉဢိုတ်းဝႆႉသေတႃႉၵေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၼႂ်းႁူင်းႁဵၼ်းၼႆႉ မီးၵူၼ်းပၢႆႈၽေးသိုၵ်း မႃးသွၼ်ႈယူႇဝႆႉ။ တီႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 9 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 ပီ 2025 ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ် ပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇ တီႈဝၢၼ်ႈၼမ်ႉၶမ်း ၸႄႈဝဵင်းဝၢင်းသိူဝ်ႇသေလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းဝၢၼ်ႈ လႆႈလူႉတၢႆၵႂႃႇ ဢမ်ႇယွမ်း 24 ၵေႃႉ ၼႂ်းၼၼ်ႉ ပႃးတင်းလုၵ်ႈဢွၼ်ႇ လႄႈ ၼၢင်းယိင်း လႆႈႁူႉထႅင်ႈၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 7 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 ပီ 2025 ၼႆႉၵူၺ်း ၼင်ႇၵဝ်ႇ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ ဢၼ်သိုၵ်းၶၢင် KIA ဢွၼ်ႁူဝ် လႄႈ ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် လႆႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် တီႈၼႂ်းဝဵင်းဢိၼ်းတေႃႇ ဢၼ်ၵွင်ႉၵၢႆႇၵၼ်တင်း ဝဵင်းဝၢင်းသိူဝ်ႇ ဢမ်ႇၼၼ်လႄႈ ဝုၼ်းတူႇ လႄႈ ၼင်ႇထႅင်ႈ ဝဵင်းၵေႃးလိၼ်း ႁၢဝ်ႈႁႅင်းသေလႄႈ သိုၵ်းတပ်ႉပွင်းၸု KIA ၶဝ် ယိုတ်းသိမ်းဢဝ်လႆႈ တပ်ႉပၢင်သဝ်း ဢၼ်ၵိုတ်းဝႆႉ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်း တီႈၼႂ်းဝဵင်းသေ တိုၵ်းသိမ်းၵုမ်းၵမ်ဢဝ်လႆႈ ဝဵင်းဢိၼ်းတေႃႇ တင်းမူတ်းလႄႈ ၸွမ်ႁၢၼ် ဢွင်ႇတႅတ်ႉဢူး ၽူႈၵွၼ်းတပ်ႉမ 77 လႄႈ လုၵ်ႈတပ်ႉ လႆႈထုၵ်ႇတီႉၺွပ်း တင်းမူတ်း 170 ၵေႃႉပၢႆ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၵေႃႈ ဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ် ပွႆႇမၢၵ်ႇ တီႈၼႂ်းသၢမ်ၸႄႈတွၼ်ႈၼႆႉ ၶိုၼ်းယႂ်ႇ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ယူႇတီႈၸုမ်းလူင်ပွင်ၸိုင်ႈၸူဝ်ႈၵၢင် NUG ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႃႈ ၽွင်းယၢမ်းၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆ တူဝ်ႈမိူင်းမၢၼ်ႈ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 28 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 3 ၼၼ်ႉမႃးသေ ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ်တိုၵ်းလႄႈ ယိုဝ်းၵွင်ႈလူင်တိုၵ်းတေႃး တေႃႇထိုင်ဝၼ်းထီႉ 8 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 တွၼ်ႈဝၢႆးဝၼ်းၼႆႉ တင်းမူတ်းတႄႉၵေႃႈ ႁူမ်ႈပွင်းၵၼ်တင်းမူတ်း တေမီး 92 ပွၵ်ႈ လႄႈ တင်းထႅင်ႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်း လႆႈလူႉတၢႆၵႂႃႇ 72 ၵေႃႉ ၼႂ်းၼၼ်ႉ ပႃးတင်းလုၵ်ႈဢွၼ်ႇ ႁူၵ်းၵေႃႉ လႄႈ ၼၢင်းယိင်း 30 ၵေႃႉ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈဝႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ် ပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇၵူၼ်းမိူင်းၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ယင်းတေမီးၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ဢၼ်လီသူၼ်ၸႂ် ၼႂ်းၶၵ်ႉတွၼ်ႈၼႆႉထႅင်ႈယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ တီႉၺွပ်းလႆႈ လုၵ်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢၼ်ဢွၵ်ႇပၢႆႈၼႂ်းပၢင်တိုၵ်း တီႈဝဵင်းဢိၼ်းတေႃႇ 170 ၵေႃႉပၢႆ ပႃးတင်းၽူႈၵွၼ်း တပ်ႉမ 77။ ယူႇတီႈ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း ၽၢႆႇသိုၵ်း လၢတ်ႈတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇဝႆႉဝႃႈ တီႉၺွပ်းလႆႈ ၽူႈၶဝ်ႈၸုမ်း ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ 170 ၵေႃႉပၢႆ ပႃးတင်း ၵႅမ်ၸွမ်ႁၢၼ် ဢွင်ႇတႅတ်ႉဢူး ၽူႈၵွၼ်း တပ်ႉမ 77 ဢၼ်ဢွၵ်ႇပၢႆႈ တီႈၼႂ်းပၢင်တိုၵ်း ဝဵင်းဢိၼ်းတေႃႇ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ဝဵင်းၼွင်လူင် ၸႄႈတွၼ်ႈၵၢတ်ႇသႃႇ တိူင်းၸႄႈၵႅင်း တွၼ်ႈၼိူဝ်ၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ လႆႈႁူႉဝႃႈ တပ်ႉပၢင်သဝ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ တပ်ႉမ 77 ဢၼ်ပၵ်းဝႆႉတီႈ ထမ်ႈၸပၢၼ်ႇ ဢၼ်ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်း ၼႂ်းဝဵင်းဢိၼ်းတေႃႇၼၼ်ႉ ထုၵ်ႇၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ ဢၼ်သိုၵ်းၶၢင်ဢွၼ်ႁူဝ် တိုၵ်းသိမ်းလႆႈ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 7 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 ပီ 2025 တွၼ်ႈယၢမ်းၵၢင်ၼႂ်ၼၼ်ႉသေလႄႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢၼ်ဢွၵ်ႇပၢႆႈတီႈဝဵင်းဢိၼ်းတေႃႇ တေၵႂႃႇၸူးတၢင်းဝဵင်းၵၢတ်ႇသႃႇၼၼ်ႉ လႆႈထုၵ်ႇၺႃး ၸုမ်းသိုၵ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၶဝ် တီႉၺွပ်းလႆႈတင်းမူတ်း လႆႈႁူႉၼင်ႇၼႆ။ လႅင်ႈၶၢဝ်ႇၼႃႈသိုၵ်း ၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇဝႃႈ တပ်ႉသိုၵ်းၶၢင် KIA လႄႈ PDF ႁူမ်ႈႁွမ်းၵၼ်သေ တီႉၺွပ်းလႆႈ လုၵ်ႈတပ်ႉ ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢၼ်လုၵ်ႉတၢင်းထမ်ႈၸပၢၼ်ႇသေ လၵ်ႉပၢႆႈၶဝ်ႈၵႂႃႇတၢင်း တီႈၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၵၢတ်ႇသႃႇၼၼ်ႉ တင်းမူတ်းၼႆႉ တေမီး 170 ၵေႃႉပၢႆၶႃႈဢေႃႈ လၢတ်ႈၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဝဵင်းဢိၼ်းတေႃႇ ၼွင်လူင်ၼႆႉ ပဵၼ်ဝဵင်းဢၼ်မီး ငဝ်ႈငုၼ်းသိုၵ်း ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ တပ်ႉမ 77 ပၵ်းသဝ်းဝႆႉ ဝဵင်းၼိုင်ႈသေ လႆႈထုၵ်ႇသိုၵ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ ဢၼ် KIA သိုၵ်းၶၢင်ဢွၼ်ႁူဝ် လေႃႇတိုၵ်းမႃး ႁိုင်ၶၢဝ်းတၢင်း 8 လိူၼ်ပၢႆ တႄႇဢဝ်လိူၼ်ဢေႃးၵၢတ်ႉ ပီ 2024 တေႃႇထိုင်လိူၼ်ဢေႇပရႄႇ ဝူင်ႈဢွၼ်တၢင်းသုတ်းသေလႄႈ ယၢမ်းလဵဝ်တႄႉၵေႃႈ ၺႃးၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၶဝ် ယိုတ်းဢဝ်လႆႈ ဝဵင်းဢိၼ်းတေႃႇၼႆႉ တင်းမူတ်းယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ ဢၼ်ၶဝ်ႈပႃးတီႈၼႂ်း ၵၢၼ်သိမ်းဝဵင်းဢိၼ်းတေႃႇၼႆႉတႄႉၵေႃႈ တေမီးၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉယူႇ မွၵ်ႈ 20-30 ၸုမ်းသေလႄႈ ႁူမ်ႈၵၼ်တိုၵ်းသိမ်းဢဝ်လႆႈ ဝဵင်းဢိၼ်းတေႃႇ ပႃးတင်းသိုၵ်းၶၢင်ဢွၼ်ႁူဝ်ဝႆႉ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၼွၵ်ႈလိူဝ်သေၼၼ်ႉၵေႃႈ ၼႂ်းပၢင်တိုၵ်း တီႈဝဵင်းဢိၼ်းတေႃႇၼႆႉ သိမ်းလႆႈ ၵွင်ႈဢမျွၵ်ႈလူင် ႁွင်ႈဝီႇသႃႇ သွင်လဝ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵွင်ႈလူင် 120 mm သွင်လဝ်း ႁူမ်ႈပႃးတင်း ၵွင်ႈဢွၼ်ႇလႄႈ မၢၵ်ႇမိုဝ်ႉၸိုၼ်းယၢမ်း တင်းၼမ်တင်းလၢႆၼႆ ႁွင်ႈၵၢၼ်ၽၢႆႇၵႅတ်ႇၶႄ MOD ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇပႃးဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ ၸႄႈဝဵင်းဢၼ်ပႃးတီႈၼႂ်း သၢမ်ၸႄႈတွၼ်ႈ မိူၼ်ၼင်ႇ ၸႄႈဝဵင်းၵေႃးလိၼ်း၊ ၸႄႈဝဵင်းဝၢင်းသိူဝ်ႇ၊ ဝုၼ်းတူဝ်ႇ၊ ပၢင်ႇၵႆႇၽူႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵၢၼ်ႉၽလူႇ၊ ၸုၼ်ႇလႃႉ၊ သီးၵူင်း ၸဵမ်ၸိူဝ်းၼႆႉတႄႉ ယူႇတီႈ ၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၶဝ် ယိုတ်းသိမ်းဢဝ်လႆႈ ၸဵမ်မိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်းယဝ်ႉသေ ယၢမ်းလဵဝ် ၸင်ႇၶိုၼ်းသိမ်းဢဝ်လႆႈထႅင်ႈ ဝဵင်းဢိၼ်းတေႃႇၼႆႉ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈဝႃႈ တီႉၺွပ်းလႆႈ ၽူႈၶဝ်ႈၸုမ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢၼ်ဢွၵ်ႇပၢႆႈတီႈၼႂ်းပၢင်တိုၵ်း ဝဵင်းဢိၼ်းတေႃႇ 170 ၵေႃႉပၢႆ ပႃးတင်းၽူႈၵွၼ်း တပ်ႉမ 77 ၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ သိုပ်ႇတူၺ်းထႅင်ႈ ၶၢဝ်ႇလိုၼ်းသုတ်း တီႈၼႂ်းၶၵ်ႉတွၼ်ႈၼႆႉၶႃႈ။ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ် ပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇ သိုၵ်းပလွင် လႄႈ သိုၵ်းထၼု ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၼွင်ၶဵဝ် မၢတ်ႇၸဵပ်းၼိုင်ႈၵေႃႉ။ တီႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 9 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 ပီ 2025 ယၢမ်းဝၢႆးဝၼ်း မွၵ်ႈ 1 မူင်းၼႆႉ ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ် ပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇ သိုၵ်းထၼု လႄႈ သိုၵ်းပလွင်ၶဝ် ဢၼ်ပၵ်းဝႆႉတီႈ ဝၢၼ်ႈၼမ်ႉသွင်ႁူး ၸႄႈဝဵင်းၼွင်ၶဵဝ် ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇၼၼ်ႉထႅင်ႈလႄႈ မီးၵူၼ်းဝၢၼ်ႈ လႆႈမၢတ်ႇၸဵပ်းၼိုင်ႈၵေႃႉၼႆ ၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈ ဝဵင်းၼွင်ၶဵဝ် ၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈၼင်ႇၼႆ။ ၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈၶဝ် လၢတ်ႈဝႃႈ ၸႂ်ႈၶႃႈဢေႃႈ၊ ႁိူဝ်းမိၼ်ၼၼ်ႉ မႃးပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇထႅင်ႈ သွင်လုၵ်ႈ ပဵၼ်တီႈ ဝၢၼ်ႈၼမ်ႉသွင်ႁူးၼၼ်ႉထႅင်ႈၵူၺ်းၶႃႈ။ ငိၼ်းဝႃႈ တႃႇလုၵ်ႈၼိုင်ႈတႄႉ ဢမ်ႇတႅၵ်ႇ၊ တႅၵ်ႇၵႂႃႇလုၵ်ႈၼိုင်ႈၵူၺ်း ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တိူဝ်ႉၺႃး ႁိူၼ်းယေးသွင်လင် လႄႈ ၵူၼ်းဢၼ်ယူႇဝႆႉၼႂ်းၼၼ်ႉ လႆႈမၢတ်ႇၸဵပ်းၼိုင်ႈၵေႃႉ ဢမ်ႇထိုင်တီႈ ပေႃးလႆႈမႆႈၸႂ် ၼင်ႇၵဝ်ႇၶႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၸုမ်းသိုၵ်းပလွင် လႄႈ သိုၵ်းထၼုၶဝ် မႃးမူၵ်းတူင်ႉၼိုင်ဝႆႉ ၸွမ်းဝၢၼ်ႈလႄႈ ၸင်ႇထုၵ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ လႆႈၶၢဝ်ႇသေ ၵမ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ် မႃးပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇၸိူင်ႉၼၼ်။ ၽွၼ်းယွၼ်ႈမၼ်းတႄႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၺ်း၊ သိုၵ်းတႄႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆမႃးၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးၽႂ် မႃးႁပ်ႉပုၼ်ႈၽွၼ်းပၼ်သင် လၢတ်ႈၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တီႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 5 ဝၼ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 ပီ 2025 ယၢမ်းၵၢင်ၶမ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁိူဝ်းမိၼ် တိုၵ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ မႃးပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇ ၼိူဝ်ဝၢၼ်ႈၼမ်ႉသွင်ႁူး လႄႈ ဝၢၼ်ႈၼွင်လႅင်သေ ႁဵတ်းႁႂ်ႈ ႁိူၼ်းယေးၵူၼ်းဝၢၼ်ႈ လႆႈလူႉၵွႆၵႂႃႇ သွင်လင် ၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ယူႇတီႈ လႅင်ႈၶၢဝ်ႇၼႃႈသိုၵ်းၶဝ် လၢတ်ႈဝႆႉဝႃႈ ယွၼ်ႉပၢင်တိုၵ်း တီႈထုင်ႉတွင်ႇၶမ်းၼၼ်ႉ တင်းတိုၵ်ႉသိုပ်ႇပဵၼ်ယူႇလႄႈ ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉ ၸႂ်ႉတိုဝ်းႁိူဝ်းမိၼ် လႄႈ တင်းတရူၼ်း တိုၵ်းၵႅတ်ႇၶႄ ၸွႆႈႁၢဝ်ႈႁႅင်းထႅင်ႈ။ ယွၼ်ႉၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆ တူဝ်ႈမိူင်းသေ ႁဵတ်းႁႂ်ႈ ၵူၼ်းမိူင်းမၢၼ်ႈ လႆႈထူပ်းၽေး ၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆဝႆႉလႄႈ ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ လႄႈ တပ်ႉသိုၵ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၶဝ် သမ်ႉပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ ၵိုတ်းတိုၵ်းယူႇသေတႃႉ ၵူၺ်းၵႃႈ တင်းသွင်ၽၢႆႇ ၶဵင်ႇၼႄးၵၼ် ၵႂႃႇၵႂႃႇမႃးမႃး ပူၼ်ႉပႅၼ် ၶေႃႈတူၵ်းလူင်း ၵၢၼ်ၵိုတ်းတိုၵ်းသေ ယင်းတိုၵ်ႉသိုပ်ႇတိုၵ်းတေႃးၵၼ်ဝႆႉလႄႈ ၵူၼ်းမိူင်းလႆႈလူႉတၢႆမၢတ်ႇၸဵပ်း တီႈၼႂ်းၵႄႈၵၢင်မၼ်းၼမ်တႄႉတႄႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ၶၢဝ်ႇလိုၼ်းသုတ်း တီႈၼႂ်းၶၵ်ႉတွၼ်ႈၼႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းႁဝ်းၶႃႈ တီႈၼႂ်းၶၵ်ႉတွၼ်ႈၼႆႉ တေမီးၼင်ႇၼႆၵူၺ်းၶႃႈ။ ၽူႈႁပ်ႉထွမ်ႇငိၼ်းသဵင်ႁဝ်းၶႃႈ မီးၶေႃႈပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ပၼ်ဝႆႉတီႈ ၶွမ်းမႅၼ်ႉ လႆႈယူႇ။ လႄႈတင်းထႅင်ႈ ယႃႇပေလိုမ်း တဵၵ်းလၢႆႉ တဵၵ်းသျေး ပၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈမီးၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၶိုတ်းတၼ်းလႄႈ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းဢၼ်လီသူၼ်ၸႂ် တေမႃးတၢင်ႇထိုင်ပၼ်ယူႇၵူႈမိူဝ်ႈဝၼ်း။ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ယႂ်ႇၼမ်ထိုင်ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းသေယဝ်ႉလႄႈ ဝၼ်းမႂ်ႇမႃး ႁဝ်းၶႃႈၸင်ႇႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ်ထႅင်ႈၶႃႈဢေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။